ke hinang aksik ani sude wek kai beu. Hinang ni sude a ka keng hin Daai Läk keng am me la am dok ma si ma piet. Akui ki akthai he beu. ဆိုတော့ a sa nang ဗျည်း သရ ti du wek ki, am hana ta ဗျည်း သရ hin nim kwem ka wai ta am thu kok beu. A sa nang ဗျည်း, a lu lu se a. ဗျည်း consonant ani ti hinang nglung ku yang luk phu beu. Nglung ku yang luk phu, sunang kano vowel ani ti, သရ ani ti o, nglung ha lei ngi wek kai beu. A sun he seng nglung a si ma nyo yuk buk sum kwa mo beu. Hin ani a ka keng, ba ti se beu, ba ti se. Hin ni thot kai, hin ani a ka keng, bu beu, ba, bu. ဟုတ်ပြီ, hin ani a ka keng, sa ti se ni thot kai he. A sun a ka le hin ani a ka keng, sui. Sui, sui a sui kai beu. Sui ki hin ani eng da ni ti le ni bo kai e, da beu. Hin စာလုံး အကြီး အသေး ni beu, a sen စာလုံး အကြီး အသေး sem, nim kwem ka wai puang lung hi ji a ka yo yuk beu. Da, hin စာလုံး အကြီး, hin စာလုံး အသေး beu, a sen ta nik sik kai, ဟုတ်ပြီ, a sun a ka le, dot beu. Sunang kano, hinang ha, ha, nim huk ke, hin ani ka keng ha beu. Ha, hin a ka keng hu, ha u hu. Mhok beu, ha u hu. Mhok, mhok, hung hon dok beu. Hin ani a ka keng cha, cha beu. Chi hin cha a ti le, ni thot kai beu. A sen ani a wai sa chong im ni yu ka keng chong. Thei im, chong thei im bi ni ti kai, thei im bi ni ti kai beu. Ni ti thei, ni ti kai beu. ဟုတ်ပြီ, sunang kano hin ani ka ti le ni yu, ni sup kai beu. A sen a ka keng, hinang ka ut kut beu, ka ut kut, kut let. Hon sunang kano la, hin ani L, hin ani L beu. Sunang kano le, la, e, le, me, ne, to, le loi ki beu. Le loi ki, hin ani ma beu. Ma ani a ka keng a wai sa mui. Mui beu, mui poi yang ang ko, pem yang ang ko sak nok beu. ဟုတ်ပြီ, hin ani a ka keng, yang ti a ka keng, na beu, na, na, a sun a ka le na u nu, a me beu, na u nu. ဟုတ်ပြီ, hin ani a ka keng, pa beu, pa. Hin ani eng pa u pu beu. Pa u pu sunang. Pa u pu u le beu. Sunang kano hin ani eng sa ti le ni thot kai, sa beu. A sun a ka le sut beu. Sa, sut phe yo a sunang sa king ok sa thong sa king ok sa sut ki ti ang ko beu, sut ki beu, a phang sut ki ti ang ko. Sunang ta ani a ka keng, ta, ta u tu beu, ta u tu, hin ani a ka keng, ta ti le ni thot kai beu. Ta ni ti ki, a sun a ka keng tu beu. Hin ani a ka keng wa ni ti ki, a wai sa wok beu. Wok, wot, wok, wok, wok beu. ဟုတ်ပြီ, hin ani a ka keng ya ti sa ni sup kai, yu beu. Yu ni ok ki beu, yu. Ni ko yu tui ki beu. Hin ani a ka keng sang lung hi pang hing khep lok ki hoi ko. Akthai nglung at nga thot wai beu, a su bo wel a hin hing nglung at beu. Ang nglung at ning nglung hia ke na ning ngai wai beu. Man mat a thot te ing hok kiam ni, a sun a ka le hin စာလုံး jim ka yuk, hin hi စာလုံး te a ka keng beu. A sun a ka le hin ani a ka keng kha ti le. A ia ni yang bi, a he bo weng kha ti le ni thot kai beu, a se beu. ဟုတ်ပြီ, khui beu. Khui dun, kha beu, khui dun. ဟုတ်ပြီ, khui, ဟုတ်ပြီ. Hin ani eng cha, ani a ka keng cha, Chin beu, a wai sa Chin land ေနာ် ba ro, cha. A sa ni du kai ka ki beu. Chin land beu, Daai Chin ေနာ် ba nya wo. Sunang kano hin ani eng pha beu, pha beu. Hing lung at beu lung hi am ni pha ti le, ni thot kai. Pha. Hin ani eng pha u phu. Pha u phu che. Ang men zong phu ki ti ang ko lau ma mbung, ang men zong phu ki ti ang ko beu. Ang ba bum phu ki ti ang, ba bum so ki men zong phu ki ti ang ko beu. Hopi, sun nüng ka no, hin a ni a ka küng hya, hya. Hin a ni a ka küng ha, ni ha ya ya, hya, hya, hin bi doi a ni ti bä hya, hya, asun a ni a ka küng. Am son E a ni sum, X a ni sum küng, sik bä. Ak si bi sum dok kkhai. Okay. Ni gol bi ni no, hya hin. Hin bo ni suk kkhai ka kti. Hya ni thot kkhai bä. Sun nüng a wai sa hyop kep kti bä. Ngui hui hyop kep kti. Ei o hyop kep kti. Tiang ko bä. Hyop kti bä. Sun nüng ka no. Hin a ni hnga bä. N, G, hin hnga a ni hnga bä. Hnga a wai sa hnga. Hin nüng hnga ui hngui bä. Hnga ui hngui bä hngui, hngui. Hnga ui hngui. Hngui bä, hngui hopi. Hin nüng a ni a ka küng. I ang ti a ka küng. Hin a ni hnga bä hnga, hin hnga. Hnga ti lü ni thot kkhai bä hnga. Hnga ti lü ni thot kkhai. Asun a ka lü. Hin nüng a ni a ka küng hnga, et, hnget, hnget. Cho, cho ti bä. Hnga, hnget. Cho ti bä, hnget. Hopi, buh hnget lo kti bä, buh hnget lo kti. Sung ka nüng hin a ni tha ti lü ni phat kkhai tha bä. A wai sa tha thou, thou lo kti bä, ip om kti thou lo kti, thou let lo kti bä, thou lo kti bä. Hopi hin a ni a ka küng hla. Hla bä hin a ni a ka küng hla. A wai sa hla hna tiang ko hlai bä. Hleng tiang ko ni küng, hin hlai, hla ni yuk kkhai bä. Hla, hlai, hla ai, hlai le, le bä. Hopi hin a ni a ka küng. I ang ti a ka küng. Hma bä, hma hin a ni a ka küng. Hma. Hin a ni a ka küng hma. A wai sa buh hmin lo kti mä, ei o hmin lo kti, ngoi hmin lo kti, thik the ya boi hmin lo kti bä. Hmin zei lo kti tiang ko hmin bä. Hma, hma. Asun hin hin hma ti lü ni phat kkhai bä. Hopi hma bä, lung a ta ni phat kkhai. Hopi hin a ni a ka küng hna. Hna ni ti kkhai bä hna. A wai sa hno khe tiang ko bä. Khun hon tiang ko. Hin a ni hnu bä, hnu seng. Nok cha kti bä. Hnu kti bä, hnu seng kti. Ke asun he a ni a ka küng. Pi he se lü lung a ka kti bä. Hin nüng a ni a ka küng tu ta ra he nio buk be ti kom. Vowel ni ti a, A, E, I, O, U bä ing ti küng ni ti. Asun he se i he yang ti a, nio buk be ti kom hin nüng. Ak si ka a bok kkhai bä, hin a ni a ti lü ni phat kkhai. Soro ak, a, ak, ak bä, a se kue ti bä. A, ak, ak. Hin a ni a ka küng, ek bä, hopi, ek, hopi asun a ni a ka küng, ek kti cho ti be ti hin a ni a ka küng, e ti lü ni thot kkhai bä, e bä, hopi hin a ni a ka küng, i ti lü ni thot kkhai bä, i a ni a ka küng, ip kti bä, ip kti, ip, a pa ip bä, ip, ip kti bä, hopi hin a ni a ka küng, o, o hin a ni a ka küng, hopi, tan to a ka kti bä, A, W a ni a ka küng, o, tan si a ka kti hopi o, hin a ni a ka küng, o kti bä, hin a ni o ti lü ni thot kkhai, o kti bä, nui to, nui to, okay, o kti hopi, u, hin a ni a ka küng, u, hin a ka u ti lü ni thot kkhai, hin nüng, u i, ui bä, ui khue, ui khong so bä. Hopi, ui, ui, ui khong so, ui so bä tiang ko, okay. Hopi sun nüng a mik pang hin e bä, a mik pang hin e sun, a mik dut so bä, asun a ni a ka küng, ü, ü bä. Asun a ka küng, ü ni ti kkhai, asun a ka lü, hin nüng ü ba üp, lung chung üp op kti bä. Ak sok pa üp op kti, a im lo üp op kti tiang ko bä, üp kti bä. Hopi hin a ni a ka küng, e, a ming dum a ni a ka küng, ä, ä ti lü ni phat kkhai bä, ä ni ti kkhai, asun a ka lü, hin nüng tan si a, äp, äp, äp ya äp, am teng bä, äp, äp a ni a ka küng, ho len ne, äp kha be kti bä. Ke a hopi, asunüng ka no, hinüng ä ya ü, aning don sa i bä ni phat kom ni tia ka küng. Ä, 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 ti sa ni phat khai bä, ä, ti sa ni phat khai. Asunüng ä, ti sa ni phat khai. Ä, zu ing ni sup ki tia ka küng. Awai sa ui, ngä ki, ui yä ki bä. Yä ki, ngä ki, ui ngä ki tiang ko bä. Asunüng ä ni tuk khai bä, ä, hinüng ania ka küng yä, khwe hong ne bä yä. Yah ä yä, yah ä yä ni tuk khai. Hopi hinüng ania ka küng au, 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 au. Hopi hin ania ka küng a mik am me hin aning a, ü, au, au, au bä. Asan ta ra toi bä. Au. Asunüng ang, ang lung, lung hi, tang lung hi bek ki bä, au, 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 au. Asana nia kang ing ni sup ki ting, awai sa, so au ki tiang ko bä. Au ki, dau lo ki, au ki tiang ko, kai lo, ka am ni, asan hopi, au bä, au ki, so au ki tiang ko, asan ni sup khai bä. Hopi, asan ku no, hinüng au bä hap ki bä. Au bä hap ki, a hin he ania ka küng, au ania ka küng, hopi, au, au di lä ni phat khai, awai sa lau bä, lau ma ni ti khai bä, lau ma, lau bä, lau ma tong ya bä, au bä, la au lau bä, hopi hinüng ania ka küng, hinüng ania ka küng, tan she a ka ki bä. Hin ania ka küng, yi ji kia ka ki, hin ti ta ta ning thei nok bek ka bä, hin, awai sa ke ni, mgui, mgui ka nüng ania ka küng. Ngo tiang ko, oi, di le bok ani, nga, ai, am ka ni ti ke ka le bä. Ngo, oi, ka ni ti ke. Asuna ka le pi, sang lung hing luk thum lo ko le pi, a tan sung lung a dek, di le phat vai ka ki bä. Ia, sak jong üng pi, sang lung a sa gä ni buk te, hin ak kthai hi i ya di a, ni ksing vai lä ki bä. Awai sa, aning, oi bä, oi ania ka küng jet, hopi, asunüng A U ve ki, hinüng A U sa hat ni sum nok pi ve ki bä, asana ka küng A U aning, au, asan pi A U hin pi a bä, a di lä ni thot ki, asuna ka le asa tan to ni sup ki, a khon a, hin aning tan she, hin aning tan to ka ki bä. Sim na a, a, tiang ko bä, ti sa a, a, a moi a, tiang ko bä. Hin ani ka küng, o, hin ani ka küng. Ni no, ak sa tan she ania, oi, awai sa, oi bä, le soi tiang ko a, ni sup ke bä. Hopi, asuna ka le, oi, oi nok tiang ko bä. Oi, buk so nüng, oi pi asan ni yuk khai bä. Hopi asan he ania ka küng a, hinüng a yi ji kia ta ra he ka ki bä. Asunüng, hinüng a ti ka hang, hinüng luk thum hi aning ta. Ni ni hek thai yang a pi khak, khak hai gia ka se. Hinüng ka yo the ka ki bä. Ngthei no küng pi yo the li ha khai si ko pi. Sun ka ne ku. I bo ni ngthei khai e tia ka küng. Asunüng a, asana tan to tan she. Tan to tan she hopi. Tan to tan she pha lok ki bä. E, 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 a, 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 e, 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 hopi, hopi, a to chop bä. Hinüng pi, i, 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 u, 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 hopi. Sunüng kan pi, o, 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 hinüng a hin hin a, ni msei vai ka ki, hin a, hin he hi a, ni msei vai ka ki bä. I sa ting hin hi tan to bä, hin hi aning tan she, hin hi aning tan to, hin hi o, tan she bä. Hin o, o, bä. O, o, hinüng pi, o, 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 o. Asunüng, asan hoi khom sun ni msei vai thik ki bä. Akse he aning ta, hinüng lung hi zi ya ta na ka küng, tan to tan she thot khai bä. Asan a khon ang lung hi sun aning exception a ka ki bä. Hopi, sunüng ka no, hinüng pi. Hinüng au, au, au hin he aning tan to tan she am ve bä, asan ta, ni a pha am khet khe bä, ni soi sing nok ko am thu. Ke asuna ka le tan to tan she ania ka küng nok ting kan sang, ti ta ta, am them thang nok ve khai bä. So, a thona lä ni Daai so ni ngthei kom u na ni bä ni.